جی ناظرین، السلام علیکم۔ مئے پجیا مختا موجود ہیں شے ہر دل عزیز شاعر فاروق خان بزدار صاحب، شاہ صاحب مئے پجیا موجود ہیں، قدیر شاہ جی مئے پجیا موجود ہیں۔ فاروق خان بلوچ ءَ ما ریکویسٹ کنوں، مئے پہلا ملاقات دستنی، زیادہ تر ما ٹک ٹاک ءَ نی چکا گندونی، ہارٹ فیورٹ ہیں، مئے دلا مان کئے اور کوئی تعارف ءِ محتاج چی نے۔ فاروق بھائی، تھا وتی لسنراں کوئی شاعری ءَ سنائیں، کوئی غزل ءَ سنائیں، تی زبانی۔ ما سنگتانی کلنش پیشا باز باز منت وار، بلوچیں سنگتانی باز مہربانی، مار سپورٹ کنو او مار پسند کنو، اللہ خوش کتش۔ ما اے سید مزاری ءِ غزل ءَ جناں سنگتانی واسطہ کہ دین دنیا اشتا، ہوش ایمان اشتا، کلیں تئی عشق نیاما فنا بیتگاں۔ واہ۔ اودا تھو کند تھو دیم سارا کتا، ایدا سجدہ کلانی قضا بیتگوں۔ واہ فی۔ 10 کبوتر گروں، چیے بزمش بوں، دل گشگیں ہمیشانی چیٹا کنوں۔ مال و مرگاں کو گنڈوں دلا سنگتی، باقی مردم تو کل بے وفا بیتگوں۔ واہ۔ اولا لالانی مہراں گو ما مست سوں۔ واہ۔ لئے و لاڈانی موسم شتگوں گرے۔ سر۔ نی بنگ و شراباں گو واہ المست بوں، نی ہمے مئے غمانی دوا بیتگوں۔ سر۔ بلے منکر نکیراں دمے وفسگا، شاد انسان ڈولا گشئیں ظالمے۔ چوئیں ساوے کتاوے شا گوما کنے، زندگیا ما سیاہیں لدا بیتگوں۔ واہ۔ ما ت بس سیدوں، ما شاعروں سنگتاں۔ صحیح۔ مئے ایکیں جیانے جیان نیامگا، نئے گناہ ایک تئیں، نئے ثواب ایک تئیں، مئے تو دردانی قصہ گرا بیتگوں۔ واہ، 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 واہ۔ زندہ باد فاروق بھائی، باز باز شکریہ۔ محبتانی سفر جاری ہیں۔ فاروق بھائی، تی کوئی غزل ہے یا کہ سنگتن؟ یکے تی شعر ہے، شاعر نسیم بزدار ہے کہ برو ہرگا گشی سے دل، کھئی مختا کیا زور ہے۔ توائے سیمی پسی چکے تو شاعر میں محبتا تا دور ہے۔ دور ہے، واہ۔ گو سیمی گار وے نندے، مئیگی قصواں ٹورے، منا ہر حال سر بیگیں، مختا آرگیں دورے۔ واہ بھائی واہ فاروق بھائی، باز باز شکریہ فاروق بھائی، متے محبتانی مشکور ہوں۔ سنگتاں، فاروق بھائی پلواش شہر باز سلام، شاہ صاحب پلواش سلام، بائے بائے، خدا حافظ۔